Shalom, salam penuh kasih bagi kita semua. Pragbal de ka duta buldak da, oli da di buha, ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilo Anakalang. Bada di pa baterang ya na puli ne Mauri, medika ta habayangu bata ka dingka lua walong le Mauri Ala. Oli da di buha, medika ta habayangu. Mauri, ma kadingi padulangu walongu le au Mauri. Kamboki gama ati mamaringu, ati marijungu, ka ma rangu ya na pulimu, lakna yayi. Amin. Oli da di buha, na puli ne Mauri walongu ta Injil Lukahu, ta kawodu 21, ta dalaru 20 lapangu ka ta dalaru 24-na. Yaka bami ita ya na paraingu nau. Yaka bami ita ya ba kaboru nyaka na Yeruhali, mi pe nyaka bana badana madai maka na pamolong waina na paraingu nau. Winangu na Injil Lukahu, na kawodu 21-na, ta dalaru 24-na. Na parenungkan da duta lakna yayi walong ta buku Wasiat, na judulna Na Jaga Ati. Oli da di buha, aingu ta pangadang hatau-hatau, na palanga kirana, na pawukuna, na duma na igi ati waina. Ba aingka uma bakuluna, ba aingka padauna, ba aingka ngauna. Yaka bana ita ya na oli atina na mapengu, duna na raha yalaka na igi ati, bana oli ati danga nyaka. Taka mi kira yaka. Ya waigana, na palanga patikida, na pabuha na pinutana yayi. Taka kamu namu ya, ainya na rahi na pajapu waina. Tano yalangka da tau da malali buha de ya na uma nai Ala ta Yeruhali. Na padauna una lali manadang ya. Taka di wina hai Mauri Yehu: Na pajaga ati waimi ya waigana na lali manadang una. Na pajaga ati waimi ya waigana, binang Mauri Yehu ta lake da pahakolana. Tada panamu naha. Abidi pemi jaga ati di. Abidi pemi tudunya na kurumi na pamanadang waina na uma nai Mauri Ala ta Yeruhali. Da i pangalang maya. Taka abidi bami lali pangadanya na manadang waina, taka mi bulanya ka na parahi mai wainai Mauri na. Di wina kahaka, oli da di buha. Bada ai maka duna nama meranye Mauri. Duna nama ai pangalangunya. Ai duna nama ai palupangu. Na pawolo waina na Yeruhali di ainya na rahina na pamolong waina. Di wina ha bana pataka ja. Bada di katau na pakeri lai Mauri Yehu, duna bana langa piaku naka bana haganya nama buatu, nama harui, ta dalo nama dadi ta morukuna napa. Oli da di buha, tano jala nggai Mauri Yehu bana panamu jaka, ba aingka nama harui napa bemi haganya, bemi dadi katau nama pakeri le Mauri Yehu. Taka ainya na langa na papajaji nguna pa lai duda, da na bula maja, wina ha. Na rologi na ma ta katikumi da iye ma bana tadi monaka, bada iye pawuku nai Mauri. Oli da di buha tau naka. Tadalu bami panajarungu, bami maringu ati, napa mi kolinya, mi kolinya na moruku. Lai duta lakna yayi wina yalaka. Kamu magawi kimi. Abidi bemi jaga ati. Abidi bemi todinya na kurumi. Taka kamu egi ati pangalang. Abi mi haduka di tadalu na perhaya waimi lai Mauri. Dangu na perhaya waimi lai Mauri kana madu. Dang yala kampe aka lua bami raga ya napa na ami wainya Mauri Yehu napa. Winangu ya waigana bana panamu ha lai duda. Amin.